พี่น้อง ป๊าด ข่อยหวงตั้งแต่เห็นหัวหน้าบูธจักรพันธ์ลำเพลิน ลาวบอกว่าตอนที่ลาวไปแสดงอยู่กินซ่ารังสิต ประชันกันกับหมอลำเสียงสะกิดใจนั่นแหม จักเขาเจ้าบ่ถืกใจ บ่ถืกใจแหม เขาเจ้ามาโพสต์ว่าจังซี่ล่ะ หัวหน้าบูธจักรพันธ์โพสต์ว่าจังซี่ล่ะ ประชันกันยังไง ให้ผู้จัดจ้างเพิ่มอีก 10 คิว บูธท็อป ว่าซั่นว่า ป๊าด ปังแท้วะ ประชันกันแบบใด ผู้จัด จัดคิวให้อีก 10 คิว พี่น้องเอ๋ย เป็นการพบกันครั้งแรกของโลก พบกันครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ระหว่างซานเล้าสะกิดใจ ขึ้นป้ายก็ขึ้นป้ายต่อกันแล้วเด้ ซานเล้าสะกิดใจ อุ๊ย มาว่าดีแท้วะ ระหว่างหัวหน้าท็อปธนาชัยกับหัวหน้าบูธจักรพันธ์ลำเพลิน ไปฟีเจอริ่งกัน พี่น้อง อยู่กินซ่ารังสิต คนไปเบิ่งก็พอสมหวนสมควร จนว่าผู้จัด จัดคิวให้อีก 10 คิวเลย พี่น้องเอ๋ย โตโต กำลังปังนะ กำลังมาแรงนะ หมอลำทั้งสองคณะนี่ พี่น้องเอ๋ย หมอลำซานเล้าเพิ่นก็พอไปพอมาพออยู่โตแล้ว พี่น้อง แต่หมอลำเสียงสะกิดใจเป็นหมอลำปีแรก แต่ก็เริ่มสิปังแล้วเด้อ พี่น้องเอ๋ย หัวหน้าท็อปธนาชัยและทีมงานเพิ่นนี่สุดยอดอีหลีเด้ ขึ้นฮ้านคู่กันกับหัวหน้าบูธเนาะ ชุดเขียวกับเขียวเหนี่ยวซับด้วยกัน เว้าหยอกกัน คอนเสิร์ตรวมกัน อุ้ย สุดยอด พี่น้องเอ๋ย บัดใส่ชุดเพชรกับชุดเพชรสีขาวก็มี อุ้ย ซานเล้าสะกิดใจสุดยอด ทีมงานตลกโปกฮา ขึ้นฮ้านนำกันก็สุดยอด พี่น้องเอ๋ย เขาเจ้าถ่ายคลิปมาให้เบิ่งนั่นน่ะ ตลกเพิ่นก็มีแต่โตเป้งๆ บัดยามเต้ยก็เต้ยสุดยอดเด้อ ตลกก็ได้ พี่น้องเอ๋ย บัดข้างล่างก็ถ่ายคลิปนำกันตั๊ว ไปหยอกกันตั๊ว โดยเฉพาะศิลปินกับตลกเนาะ เพิ่นก็มีคอนเทนต์ ถ่ายคอนเทนต์นำกัน ตีต่างว่าได้ไปยามกัน อันศิลปินแต่ละคนก็ไปยามกัน ระหว่างซานเล้ากับ อันสะกิดใจ เป็นลูกเป็นเต้าของอีพ่อระเบียบนำกัน พี่น้องเอ๋ย ไก่ปังๆ ดังๆ ทั้งสองคนเด้อ สมัยอยู่ระเบียบวาทะศิลป์ก็ โอ้ย ปังเป็นตาหน่าย พี่น้องเอ๋ย ข่อยไปเบิ่งหัวหน้าบูธตอนนั้น กับพระเอกท็อปธนากรตอนนั้น พี่น้อง จนว่าข่อยตกใจ ข่อยบ่ได้เบิ่งหมอลำโดนเติบ ข่อยเบิ่งตั้งแต่สมัย อันอีแม่เป้ารัศมี สมัยอีพ่อขวัญชัย มาแสน ตอนนั้นก็ว่าเลิศแล้วเนาะ บัดนี้เบิดสองคนนี่ไป ข่อยก็บ่ได้เบิ่งอีกโดนเติบ ข่อยไปเบิ่งอีกเทื่อ ข่อยไปพ้อท็อปธนากร ไปพ้อบูธจักรพันธ์ลำเพลิน เสียงดี ดี คนอีหยังมาเสียงดีทั้งสองคนเนาะ ป๊าด จนข่อยขนคิงลุก พี่น้อง แล้วหน้าตาดีทั้งสองคน บัดนี้มาพ้อโตร้าย ท็อปธนาชัยอีก ป๊าด ระเบียบวาทะศิลป์เขาเจ้าไปเอามาแต่ไหนกระดอกกระเดีย คือมีแต่โตปังๆ แท้ หลังจากนั้นลูกเต้าก็ออกมาไปตั้งวงกันหลายผู้หลายคนเนาะ พี่น้องเนาะ ก็สุดยอดคือกันเด้อ ศิลปินระเบียบนี่ดังจากความสามารถ บ่ได้ดังจากดราม่าดราหมอย คำสอนอีพ่อระเบียบผู้ใดก็เก็บไว้ในจิตในใจ ยกใส่เกล้าเท้าใส่หัว อยู่ให้เพิ่นว่าดี หนีให้เพิ่นเสียดาย ตายให้เพิ่นคิดฮอด พี่น้อง คำสอนอีพ่อระเบียบ ฝังในหัวจิตหัวใจลูกเต้าซุผู้ซุคน ไปอยู่ทางใดก็ให้เพิ่นฮักเพิ่นหอม สิไปก็ให้เพิ่นเสียดาย สิตุยก็ให้เพิ่นคิดฮอด นั่นล่ะ คือจั่งอีพ่อว่านั่นล่ะ ซานเล้าสะกิดใจ พบกันครั้งแรกของโลกที่กินซ่ารังสิต จักดีไม่ดี ผู้จัดจัดคิวเพิ่มให้อีก 10 คิว พี่น้อง ดีใจนำหลายๆ เด้อ เสียงอื่นคนเก่าเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับ สวัสดีครับ